Sakor bai nami mo tendimu i, o Tuhanki Debatangki. Sakor bai nami mo tendimu i, o Tuhanki Debatangki. Pehot mo patinmu bai nami en, kole tendi Debatangki. Pehot mo patinmu bai nami en, kole tendi Debatangki. Dak teddoh aku bangko Tuhanki, mula roh ko ncihur mo ukurki. Dak teddoh aku bangko Tuhanki, mula roh ko ncihur mo ukurki. Peridi aku dekket tendimi, kole tendi Debatangki. Peridi aku dekket tendimi, kole tendi Debatangki. Suruh tendimu paluah aku roh dempak ko, o Debata. Suruh tendimu paluah aku roh dempak ko, o Debata. Tengen dagingku dekket tendingku, dak teggu mo, o Debata. Tengen dagingku dekket tendingku, dak teggu mo, o Debata. Pedah mo si mengambak sorami, cuba let daging i bas ukurki. Pedah mo si mengambak sorami, cuba let daging i bas ukurki. Kerina si maing bonek tendimi, pesisi mo, o Debata. Kerina si maing bonek tendimu i, pesisi mo, o Debata. Tutup mo persodipenta i bagasen sidari en, mersodip mo kita. Ale Debata Bapa nami sini sorga, kono ngo si memereken karina si merandal dekket mende basa si so tersipat. Kusohken kami mo sinibereken mi bai nami mahan pelen nami taba ko. Jalo mo i bage uap si bangkus i hadepenmu. Pasu-pasu mo i janah jamoti. Asa kupergunaken kami pelen en pebelgahken kerajaenmu i tengah-tengah kuriamu dekket i suberri dunia en. Bukai mo perukuren nami merkite-kite tendimi, asa kutandai kami mbue sinibereken mi bai nami, asa makin kasah kami mendokken lias ate taba ko, merkite-kite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rebbak mersodip mo kita sodip siniajarken ni Tuhan Jesus taba kita. Ale Bapa nami sini sorga, dak niperbadia mo gerarmu, dak roh mo kerajaenmu, saut mo lemmo atemu i banua tengah en bage sini sorga. Bereken mo bai nami sidari en kenggeluhen sipat ari. Sasa mo dosa nami bage penasa nami i dosa ni dengan si merdosa dempak kami. Ulang kami togiken mi pengojin, paluah mo kami i bas pengago nai. Ai ko ngo si dasa kerajaen, dekket kegegohen, bang kesangapen soh mi sidekkah ni dekkahna. Amen. Maseh ate ni Tuhanta Jesus Kristus, dekket kelleng ate ni Debata Bapa, dekket persakoren ni Tendi Perbadia mo mendengani kita. Isenda nai soh mi sidekkah ni dekkahna. Amen. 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 Njuah-njuah banta karina. Njuah-njuah.